Sayang, kan ndak lama mi ulang tahunku. Ndak mau ki begitu ajak ka pergi jalan keluar? Oh, mau ki diajak keluar? Ayo mi. Ndak ji deh. Maksudnya bagaimana? Ndak mau ki begitu ajak ka ke mana? Itu mi, mau ki keluar, ayo mi. Ndak jadi ji deh. Kan mau ki keluar, jadi bilang ayo mi. Maksudku saya. Apa? Mau ka begitu kalau kita ajak ka, tapi bukan dari saya. Mengerti ki tidak? Mau ki keluar toh? Mau ki keluar tidak?